Yesuí ang svng a lòe, zønlong long nvng gønshaq nø ngà ǿngè, ngà kaq kv́m gǿ ang nø shì nìgø wedøni cúnshìe, vrá cúnshì nø ngà kaq kv́m we kagǿ gø, kadvgvp gø, kadø í nìgø mvshìá. Yalong svng nà èkv́má a lòe, wedvgvp Mataí Yesu svng vtá nò nø, íe, vkangpèá, nà nø rvgaq tø̀m svng gúng dà í pè, Gvray Gvsvng angcè Kristu wepè ni e í we svng ngà kv́m bøngà a lòe wa we mungkà Yohan dègà 11 tut, 19 kèní 27 yv̀ng tiqni rødø we tvrà íe. Yamungkà kaq Yesuí cø̄nò wa we tvrà nø Mata nvng Meri angní nvm ó angnvm pè Lazaru shìá mì rvt nø Mata nø Yesu kaq shóngshì nøt te we rvt, ang kaq kv́mshì we nøt te we rvt nø Yesu kaq zv́ng dì nø wedø Yesuí dvzønlv́m gønshaq zílv́m dvpvt wedø dì nø rødò tvrà íe. Wedø Yesu nà vhǿm we rvtø̀ taq Mataí Yesu kaq wedø vtá nò, Yesuí Mata kaq wedø shø̀nò mungkà lòng íe. Nøngmaq cúnshì we vsvng rì shvngbeò lv̀ngdø̀m bv́n dàì nø kvpà í ma wa nø nø nøngmaq gønshaq lúnshìlv́m lv̀ngdø̀m nø Yesu nø shìá mì taqkèní zønlong wedø nøngmaq gø we zønlong we jejú kaq lúnshìlv́m nø nøngmaq gǿ vrv̀m ó bv́n dàì mv̀ng cúnshì we tvrà ó bv́n dàì íe. Wakà nøngmaq shà lúnshì we rvt nø Yesu nø jøngjǿng ang vdè nø zønlongshì we Gvray, gønshaq lónò Gvray í rvt nø we Gvray kaq nøngmaq nøt nvrø̀m yv́ng jøngjǿng kv́mshì taqkèní shóng nøt taqkèní Yesu kaq toe kv́mshì wa í nìnø Yesu ó zønlong we gønshaq nø nøngmaq nøt nvrø̀m yv́ng vl rvt nø nøngmaq pvlacè yv́ng vl rvt nø kadvgvp í nìgø shì we tvrà mv-vl. Wakà nøngmaq dvdv̀m lúnshì we rvt nø dvciq gønshaq wa mì nø vsvng nø shìá mèpvng wa lúnshì we tvrà mv-í nø cúnshì we rvtø̀ taq jøngjǿng Yesu kaq lónò rvtø̀ taq lúnshì we dvciq gønshaq íe. Wakà íe. Vnícì yv́ng nø gúngshà zønlong we jejú íe. Yesu nø jøngjǿng gúngshà zønlong we Gvray í rvt nø nøngmaq gø lv̀ngdø̀m we gúngshà zønlong we tvrà kaq gø lúnshìe. Wamekaq nøngmaq dvdv̀m lúnshì we rvt nø Yesuí Mata kaq vtó røtnò nø nà èkv́má a nø røtnò dvtø̀ Mataí kv́m bøngà vkangpèá nà nø Gvray angcè pè Kristu wepè mv̀ng e íe. Wekaq ngà kv́mshìnge wa nø Mataí shø̀nò tvrà íe. Nøngmaq gǿ rv̀m kaq gø Yesuí ní vrv́m wedø røtò tvrà v̄le. Wamekaq yamungkà kaq ni dvdv̀m lúnshì Mata nø Yesu kaq shóng nøt taqkèní kv́m nøt te wedø nøngmaq gǿ rv̀m gø Yesu mv́l dv̀m mø shóng nøt te we kv́m nøt te we ang cǿngcèrì í ma. Wamekaq gø nøngmaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Pvlacè gønshaq nvng gúngshà zønlong we tvrà nø lv̀ngdø̀m nøngmaq kaq Yesuí vkangpè zílv́m tétv̀ng we jejú mv̀ng íe. Wemekaq lúnshìlv́m dvpvt nø tétv̀ng we kv́m nøt taqkèní tétv̀ng we shóng nøt taqkèní Yesu kaq vtólv́m Yesu nvng cúnshì we tvrà mv̀ng íe. Wakà yamungkà taqkèní dvdv̀m lúnshì íe. Shvngbe kaq oqà.